Lĕ rngôch bu mĭn bơ̆. Ta gĭt bu sơm ăp ma kon he. Ma khân păng nti, gĭt nti ngai. Ntŭk nti nây, mâu geh nau ueh ôh jêng. Ăp ngăn nau ma ueh nây, knŏng jao ma Kôranh Brah. Kôranh Brah mât khân păng, chiă uănh khân păng. Ntŭk nti khân păng, khân păng sĭt hăn. Geh bư. Bang nar aơ he saơ jêh, tăng jêh. Kon tŭ kon lo. Ntŭk ăn tŭk ri, nau jêr. Nar aơ dê nau. Mâu kon sau. Ôkê. Nar aơ hông. What grade this year, Wilson? Nothing. Yeah. Lah ueh Brah Ndu, ueh Brah Ndu. Ha dua anh em mât, em bu sơm, jao lĕ rngôch ma kon sau he. Khê la, no khê la. Sandra, I'm Sandra. You go back school. Yeah. Okay, close your eye. I pray for you. You go back school and everything, yeah, with you. And you have listen to teacher over there. You know, too hard. Early morning you wake up. It's not like 3 months you stay home. Anytime you want to wake up, that's okay. But now you go to school. You have to prepare everything with you, it's book bag, and you have come back home and have homework, listen your mom, your dad. It's now you go back, it's not easy for all of you. And now we pray for you. And everything is God protect you. We don't want it happen to you. Now we pray for you, everyone. We close your eyes and pray for you. Tâm nây lah ueh ma Kôranh Brah Ndu Mbơ̆, Yêsu Krist Kon, Brah Huêng Ueh. Mông a, hên văch ta năp Brah Ndu ta đŏng lĕ rngôch oh mon kon sau hên. Tâm pe khay rlu ta ngih vâl, hên ta năp khân păng lah ueh ma Kôranh Brah, soh săk lăng jăn. Khân păng lŏ klăp đŏng ta ntŭk nti nây. Êng khân păng êng ntŭk nti. Êng khân păng êng đŏng nau ueh, nau mâu ueh. Êng khân păng êng đŏng nau jŭk a sa. Tĭng nâm nau têh kuŏng khân păng. Lăng lĭ mbơ̆ njŭn khân păng tât ntŭk nti. Mâu gĭt ôh moh nau jŭk ta nây, moh nau jêr ta nây, moh nau geh ta nây, moh nau tât ta nây. Nar aơ hên jao lĕ rngôch kon sau hên ta, oh mon ta, tâm ti Kôranh Brah, mĭn krŭm khân păng. Mât khân păng, tâm ti tâm sau Kôranh Brah, ăn păng sĭt hăn đăp mpăn. Ntŭk nti ăn blao iăt nau kô nai khân păng. Ăn gĭt rvăng, ăn jêng đŏng nơm blao pah kan ueh, nhôn nau maak ma ngih Brah, ma mê̆ mbơ̆, ma kơnuk kơna aơ. Lăn ôh, deh luh nau djơh nau mhĭk, âk oh kon ntŭk tâm nau ndơm, nau rsa ta ntŭk nti nây. Mông aơ Kôranh Brah hên jao nhơ khân păng. Tâm ti Kôranh Brah tât đŏng, mât krŭm khân păng. Ta nây geh mê̆, geh mbơ̆, geh u, geh se, mât rngai khân păng. Đăp mpăn ta năp sa khân păng kơt bơh lĕ. Mâu geh jăp ndơ, geh moh Kôranh Brah, mĭn chiă uănh lĕ rngôch oh mon kon sau aơ. Tâm ti Brah Ndu nơh, chiă uănh khân păng, ăp nar khân păng hăn nti, ăp nar khân păng gŭ ta ntŭk nti, ăp nar khân păng sĭt ăn geh đăp mpăn. Hên bu sơm, jao lĕ rngôch oh moh khân păng a, tâm ti Kôranh Brah, moh Kon Sau Yêsu Krist. Amen. All right, thank you.